Kéngkén? Nah, nak main. Nah, ortang raga, ini ada masalah ortang. Cang dong sing masalah, nah. Cang ada sing masalah. Awak cocok kencang sing kéngkén. Asal ba ada cicing, ingetang: kira wénten cicing di piyadnyan, di kalangan, sampunang kija, kang leget, sing dadi. Pidan ada petapan Ida Betara sareng dadi kuluk nongosin yadnya caru, nak tongosin, nak iya nongosin caru to pang sing aliha kan buta kalané malunan. To lémpar, prak. Duka méméné, pastu yadnyan anaké benyah, makana sing dadi kang kuluk. Buin jani liu fenomena to, botol misi yéh barak. Pang sing juin kuluk. Ugané kurenan kal payasin barak. Oyong jumah demilahan. Kamen barak, baju barak, senteng barak, sandal barak, kadéna kuluk teka cereliak barak potongan. Nak iya bergaya dah. Nak kuluk to nak simbol. Makana ada di Swarga Rohana Parwa, Sang Dharma Wangsa ka suargan menék di gunung, iya ngadang kuluk. Tumitisan Ida Sang Hyang Scooby-Doo. Makana yén di Bali né ba kuluk ané dueg né. Nak ngerti asal ba ada cicing ngorta, kuluk nongosin. Ya, onyok apa nah? Pasang aksi ba ditu. Né ba ané kuluk, ané seken kuluk. Yén jaman jani kan béda. Kulukné makerangkéng, ané ngubuh melébang. Yén bilang bener né, kuluké melébang, ané ngubuh di kamaré, karena kuluk to alarm. Kuluk to alarm. Nu idup mik di tengah. Mati angkon mik ditu. Idup nu ngotot di tengah, jek idup mik. Yén pidan jujur niki, yang ngelah di jumah Pak Dé. Pak Dé Dapet adané, papat ngubuh kuluk. Wih, maman kulukné ati bé siap, gitu maman. Kuliah jek gerang, pindang gitu aja. Borin Pak Dé. Baang cicingé ngamah gerang, aas buluné. Oh, bener, Pak Dé lengar to, pindang ngamah to. Kuluké gémbrong. Yén pidan nak ngubuh kuluk di désané kan anggon alarm, pules di kamaré dingeh kuluk ngongkong. Oh, ada tamu teka. Ayo, asal ba ngongkong, tamu. Yén jani saru, mungkin kuluk apa ben ngubuh kuluk peking. Ngongkong madekesan. Salingan ngugut, ngongkong memaksa. Yén kuluk pidan, pules di kamar. Oh, ada tamu teka.